Si estás embarazada, acude a tu centro de salud más cercano para recibir las vacunas que beneficiarán tanto tu salud como la de tu bebé. Recuerda, las vacunas desempeñan un papel fundamental en la inmunización materna, actuando como una medida preventiva. Además, permiten a la mujer embarazada transferir defensas al bebé, brindándole protección contra infecciones respiratorias, difteria, tosferina y tétano durante sus primeros meses de vida. La EPS indígena Anas Wayuu te invita a cuidar de ti y de tu bebé, protegiendo sus vidas a través de la vacunación en el embarazo. Ipuotsü pia, pürütkaapa sünain tü e'rejeerülee pejekat sünain pipia. Sü'itaanain tü makuuna süpülajatü anain pia otta anainjachin chi jo'uukai. Soto paa'in tü makuunakat, akaaliijasü pia süpüla sütsüin pi'iruku, sütsüin pütapa otta akatajüsü wanülüü. Sünain ipuoluin pia nümüin chi jo'uukai, anainjachin niakai suulia watta saalii wanülüü, anteetkat anain maa aka türa shunuikat, oonojookot, süpüshua'ale tü aleeyajawaa joutkat, a'itaanüin tü wutiakat pünain süpüla katsüin tü nünain chi jintüikai. Palajanaale'eya ma'i, tü palajatkat kashi süpüla anain nia pü'ite'erapa. Tü EPS eekai Anas Wayuu, suunajirüin pia süpüla jaa'inmajaainjanain kuaippa otta jaa'inmajaainjanain jüchon.